Snip, snap, snoren. n Verhoal schreven en verteld deur Jan de Jong. n Verhoaltje over n situoatsie dij joe misschain wel bekend veurkomt. Joardagsvisites. Ik kin dat misschain nog wel. Vraauwlu achter bie grode toavel en manlu veur. Op toavel glaskes mit sigoaren en glaskes mit sigeretten. En as der nog ol opa bie was, dij der wer mainsttied noast kaggel neerzet, n beetje aan zied, want dij was volk nog wel ais n beetje verveeld. En och ja, as t n beetje mit zat, den zetten ze hom aan vraauwlukaant noast kaggel neer en hadden ze gain last van hom. t Verhoal hait Aigen moakte. Harregat! Opa nuzzelt hom steveg achter in ol zörg en swaait gevoarlek mit handstok richting vraauwlu achter aan toavel. Taande Ebeltje krigt heur glaske vruchtjes over t zundoagse klaid en versloekt heur in krudoorn. Taande Hindertje gilpt. Taande Diena vlökt en kwengelt mit heur bezzentje. Opoe stekt vinger in ain oor en belkt: "Jan, dien apperoatje! Haarder!" Manlu veur valen stil. Oom Edo kikt in zien leeg glaske. Oom Tjaak krigt zien Zippo, stekt de braand in zien motsjekje, springt in t enne en houwt vuur van zien nije kamgoaren vest op t karpet. Opa knipt ogen op gliefkes en zien knovvelge vingers grobbeln in piepend en fluitend oor om. In tied wist e mit stok noar zien glaske. "Nait vergeten, hor!" Oom Edo krigt vles. Is even allinneg geluud van klokkend hondje. "En nou zel k joe geliek ais wat zeggen." Stok swaait vannijs richting vraauwlu. "Ie wait nou wat mit joen eterij. As ie dit waiten, eten ie nooit mit zunder." Hai krigt zien glaske. Aalmoal kieken zai hom aan. t Blift moeskestil. Onder bie toren van Hervörmde Kerk, in ain van dij slovve, kromgruide hoeskes, woonde dou schele Tammo. Mit ook nog n bult. n Dag laip Wemeltje Achterhoes bie zien hoeske laans en snoof. t Rook aibels lekker. Verzichteg keek zai bie hom deur t glaas. Tammo zulf ston te broaden. Wemeltje vot doadelk noar slachter. Zai wol geern net zukke worst dij Tammo ook haar. Mor slachter haar Tammo's vraauw al n zetje nait zain. En Tammo zulf kwam nooit om bosschop. Gain mensk wus woar zien vraauw was. En domie stuurde köster veur te vroagen. Opa wist op zien glaske en wacht eefkes. Oom Edo komt in t enne. Grode schrik anderdoags. Naargens gain köster. Noa laank zuiken vonden zai hom in toren. Hai hong mit baaide bainen vaast in t klokkentaauw. n Dikke emmerhoogte boven vlouer. Ondersteboven. Zo wit as, zo wit. Opa kikt in t rond en wist mit stok op taande Hindertjes bloeske. Zo wit. Taande Ebeltje slagt heur haand veur mond. "Och, mien laive, wat n male vlekken, ja. Bezzen, dat krigst der nooit." "Hol joe stil!" Opa slagt mit handstok tegen toavelpoot. "Ik bin aan proat." Zat gain drup bloud meer in hom. En hai haar n rond gat in haals. Mor was nait smeerd. n Roadsel. En vanzulf gain nije köster te kriegen noatied. Luppo Achterhoes mos t doun, zee kerkeroad. Dij haar mit zien Fokje 12 kinder en nummer 13 was onderwegens. En hai kreeg toch al van djoakens. n Dag dat e op zien fietske sprong bie kerk veur t middageten, zag e ain aan ziedkaant dij aal om hom tou keek en noar achter sloop. Hai zet de fiets weerom en laip rad achter beukenheeg laans dij doar lopt. Achter kerk is man vot. Naarns te zain. Achterkaant kerk, kaant van de duvel, is allenneg n 1,5 meters hoog deurke te zain. n Deurke veur vraauwlu. Heur ingang. Opa wist mit stok grote toavel rond. Om reden, zai bin schuld van zunde en maag nait veurom. Opoe schudkopt. t Blift stil. Deurke was nait meer in gebruuk en was muur achter mezzeld, wus Luppo. Mor hai haar honger en wol eerst noar hoes. Smiddags haar ain van gemaintewaarken hom nog zain achter kerk. En oavends is zien Fokje noar domie goan. Om reden Luppo kwam nait thoes. Domie docht dat hoesholden en drokke boan Luppo te mans worden was. Hai was der vast oetreten. n Dag of wat loater, op n woensdag, even veur middag, lopt Wemeltje Achterhoes weer ais bie stroat te schontjen. Vernijs bie hoeske van Luppo broadluchten. Bie achterdeur ruip zai van: "Volk!" En schele Tammo zee dat zai aankomde zotterdag mor eefkes laans kommen mos veur t gehaime resept. En den kreeg zai geliek wat van hom mit. Mooi, docht zai. Kost mie t gain cent. Dij zotterdagmiddag, dou Derk van toen bie spoor kwam, gain Wemeltje en gain waarm eten. Opa schremt hom haals en nikt eefkes richten glaske. Opoe komt in de bain en zet hom gaauw op kop achter op toavel. Schrik zat der goud in. Hail dörp op onstuur. Plietsie Hamstra wus t ook nait meer. n Oavend laip e achter kerk mit hond. Dij runde wat zo as honden runnen. Inains bleef e bie deurke stoan. Snoof en snoof nog ais. Hamstra kieken. Zat speuling op en hai kreeg hom lös. Gain dichtmezzelde muur. Nee. Kerk haar n dubbelde muur, doar tussen n staintrap omdeel, dij laip noar n roem gewulf onder vlouer van kerk. Hamstra kreeg schrik van zien leven. Krieg ik nog ain klokje? Oom Edo krigt fles. Opoe dut haand over t glaske. Krieg mient mor, zegt oom Tjaak. Opa nemt eerst n lurk slokje. Tegen muur stonden drij ledders. Op ain dervan hong vraauw van Tammo. Op aander baaident koster Luppo en Wemeltje Achterhoes. Bain in lucht. Spiksplinterliekende noakt en kop omdeel. Stoken in haals as n swien. Opa klokt hom t leste achter in haals. En wel haar doar om aan zat, denken ie? Schele Tammo mit zien bult. Joa. Hai zee eerst tegen Hamstra dat e t nait doan haar. Mor Hamstra was n loze. Hai brocht Tammo zien waarm eten. Haite bliksem. En wat dochten ie derbie? Opa wist nog ais grote toavel rond. Nou, tou mor, zeg mie, woar haren ie t over vanoavend? Twij dikke plakken bloudworst. Twij van dij haile dikke. Tante Ebeltje kokhaalst en opoe schoft stoul noar achtern. Hol mor weer doe, t is mooi west. Opa slagt nog ais goaten in lucht. Luustern. Tammo snötterde en kwielde en reerde vrezelk. Opa holdt hom eefkes vaast. En woarom? Hai lustte dat nait. Hai lustte allinneg mor aigen moakte bloudworst. Mit zunder rezienen. Hamstra wus dou genog.